إمنين عزانين، السلام عليكم، مرحبا بكم دارنغ، مرحبا بياغ دارون، تيكليت ياضني غ أوسيس نون ن تيرام، ما راد نش غصاد. غيكلي بدا تزرام غ الحلقات اللي زرينين، كي يات الحلقة أر تزرام تيرام تيفولكين، غصاد إن شاء الله راد داغ نزر تيرام ياضني د الشاف نغ السي عبد الله أشياع، راد نزر ما راد اغ يحيل غصاد، غاما ديدي. السي عبد الله، السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا بك دارنغ. الله يبارك فيك. مامنك أن تكا صحتك؟ الحمد لله. كلشي بخير؟ الحمد لله. غصاد إن شاء الله ما راد اغ داغ تحيلت؟ غصاد راه نسل سين تيمكلوين. سنات تيرام. سنات تيرام. لان دارنغ شلاضة ن cœur palmier د لقوق. شلاضة راد تسكرت، غون باش أ تشرحغ إ إمزران عزانين، أول ن تينيوت. تينيوت د لقوق. ومن بعد لا دارنغ البقري، تيفيي ن البقري د روز. د روز، اختو في تاكل تنيت المقادير إ المشاهدين عزانين. أوكي. المقادير. Donc la salade، إخصاغ cœur palmier، إخصاغ الزيتون كحل، إخصاغ إميك ن لقوق، د إميك ن تيسنت، إميك ن لبزار. ختاد تيرمت لي زوارن تنيت، تكا شكل ن شلاضة. شلاضة راست تسكرت س لقوق د وول ن تينيوت. Voilà. إيه. و إميك ن الزيت تابلديت، د شلاضة. تيفيي، إخصاغ تيفيي. الوصفة تيس سنات راد كيس تيلي تيفيي، إيه. Voilà. 500 غرام، وين أربعة ن الناس. الروز 250 غرام. إخصاغ إميك ن أكرن باش أديس نسنو، مطيشة الأغراف، إميك ن تيسكرت، إميك ن أوزاليم، الملحة، لبزار، د ورقة سيدنا موسى، إميك ن تزوكنيت. د إميك ن تزوكنيت. تزوكنيت. تنيت يي سنات الوصفات أد نسكر، مان الوصفة إن شاء الله س راد تبدوت؟ راد نبدو س الوصفة ن تفيي باش هاد ور را تزوورت شلاضة، أيه. تزوورت الوصفة تيس سنات اللي راد تسنوت. إيه، باش نربح إميك ن الوقت. تريت أ تربحت الوقت، ما راد تسنوت باش أ تربحت الوقت؟ باش نربح، نسنوا تيفيي. تيفيي ما غ راست تسنوت، الزيت نغد؟ لا، لا، المرميت ناغ، إخصاغ يان المرميت. طنجرة. طنجرة ناغ. بلاتي، راه تشعل. أوكي. تيفيي باش نشرح بهرا إ إمزران عزانين، تكا شكل ن ستيك، تبي تفيي ف إكزمان مزين، ياك؟ نوسي ستيك زوند غويد، ستيك، تيفيي. تيفيي ن إضارن. أضار ن البقري. البقري. ولا وين إضارن ن الجنب، ن الجنب، contre-filet، نبيت زوند ستيك، من بعد نقطع، نبيت زوند غيكاد. ف إكزمان مزينين. زوند غيكاد، باش ينوض. تنيت يي 500 غرام، 500، نص كيلو. البقري ولا الغنمي، أينا كا يلان، ياك؟ غيكاد إلا دارنغ البقري، ولكن إمزران عزانين إغ ران الغنمي، تسكرن. أ نسكر إميك ن الزيت. أينا يوجادن. أينا يوجادن. وزاليم. نكا إميك ن زيت تاروميت، إميك ن تيسكرت نبيت، أزاليم نتان نبيت ف إميك د إميك. إخصا أ ينو إميك. أت نج أ يسيس إميك. أنا. تنيت، إما الروز، إس كو راد تيريت أت تسنوت غ وامان؟ الروز ولا نتا يخصا تيريت أت تسنوت غ وامان، ماش هذاك اللي طنجرة ور كيس أمان. لا، لا، راه تنو، ولا نتا إخصاس يان الكاميلة. لاكين تا كيس كا أمان. لا، لا، ورتا. ور كيس لين وامان؟ ور كيس وامان. مامنك س رات تسنوت نتا؟ أ كيس نسكر إميك ن زيت تابلديت. أشكو نتا يحتاجا إميك ن الزيت. ولكن مامنك س راد تسنوت الروز؟ ها كلي راه أدام نمل غيك. هاكاك. هان، باش تسلق. ولا نتا إميك ن أوزاليم. ما كيكي الفضول. أيه. أزاليم اللي ياغ د إشيضن. أيه. إميك ن أوزاليم. من بعد يخصا أ يشحر إميك. نكت غيكاد. أس تنقصت. وهو يخصا نشعل هنا. غيد نكا كيس الزيت تاروميت، غيد نكا كيس الزيت تابلديت. تابلديت. غيد راد نفي تيفيي ناغ. نص كيلو ن تفيي لغنمي، غيكلي س تنيت، تيفيي أوضار ن تاسكا، تيفيي البقري، كوني البقري أ را نستعمل. إيه. مخ ماد اس يجرو إغ ت نجا، كانت كاع ف وقت نبي ف إكزمان؟ راه تامز إميك ن الوقت. و يخصا أ نتنوع إميك، مرة نبيت زوند غيكاد، مرة نبيت شوية كبيرة، كي جات، كي جات، كي جات ما دور نتا. Voilà. يخصا البصلة ناغ، يخصا أ تشحر باش أ كيس نفي الروز ناغ. إيه، إغ إشحر أوزاليم، راد اس نزايد الروز، ياك؟ الروز. روز glacé. Voilà. إما أكرن ما مو رات تيريت؟ كل ما خصا تيفيي أ تشحر باش أ كيس غامان les vitamines اللي لان غ أوكنس ن تفيي. مامنك زعما؟ زعما أست تاجت، يخصا أت تاجت باش أ تحمر إميك، باش تيفيي أد يلا كيس يان la croûte، باش les substances nutritives أد غامان غ أوكنس، باش أد أور فغن. يخصا أت نجا تشحر مزيان باش الفيتامينات دا لي كيس لان غ أوكنس أد غامان. غامان غ أوكنس. إما إغ تسكرت اس غيكاد، تسكرت اس مطيشات في ثمن، les substances لي تيفيي لان، يعني أينا س نرا أ نسنو تيفيي، سواء مان الطريقة نا س نرا، يخصا نسنو تيفيي، تشحر. باش كل ما يلان غ أوكنس أر كيس إغاما. أ يتغاما غ أوكنس ن تفيي. غ أوكنس ن تفيي. غيكاد أد ت نشحر، يشحر إميك. غيلاد را نزايد الروز. إميك ن الروز. منشك ن روز تقريبا؟ هذيك نسكر 250 غرام. نص العبار ن تفيي لي دارنغ إلان. Voilà. Ixaṣṣa rruz-ad, ixaṣṣa ad isumm kullu zzit lli illan gis. Macci ɣir bac, ixaṣṣa ad isumm zzit. Bac lli ɣ ra itnwa, bac ad ur ilṣq, bac ad ur iɛjn. Ɣilad rruz ra t tssnwit ɣ waman, yak? Ra t nssnu, ra gis nffi aman. Tzwur tssnwit-t ɣ zzit d uẓalim. Bac ad t ncḥḥr ɣ zzit. Tnnit-iyi rruz ixaṣṣa ad isumm zzit bahra, bac lweqt lli ɣ rad as ng aman, ad islq ɣ waman, ad ur iɛjn. Voilà. Ɣiklli tsllam a imẓran-nneɣ ɛzzanin, xtad yat lmeɛluma inna-yawn-tt ssi Ɛbdllah Acya. Rruz iɣ tram, lweqt nna t tslqm, ad ur izdi, ixaṣṣa ad t tssnum ɣ zzit, ɣiklli as iskr ntta, iga yan imik n zzit tabldit. Iɣ tram ad sis tarim aẓalim nɣ yat lḥajt lli s rad tnssm. Ad inu mzyan, ad isumm zzit, afad ad as tzaydm aman, tslqm-t bac ad ur imun. Yak a ssi Acya? Iyyih, iyyih. Hakka rad nskr imik n tisent i tfiyi-nneɣ. Acku kra ar ẓrraɣ middn ar nn tggan aman, ssisn aman, zaydn-nn rruz, slqn-t. La, la. Zzit. Ixaṣṣa ad t ncḥḥr bac ad isumm kulci. Taɣarast-ad ar sis tnṣaḥt, yak? Iyyih. Bac ad ur iɛjn. Mn beɛd, yan wrqat Sidna Musa. Nga-nn imik n tisent d imik n lbẓar i tfiyi. Imik n skinjbir. Tawriqt n Sidna Musa d imik n tzuknnit. Mn beɛd. Tlla darun ɣ tmazirt tzuknnit? Tlla. Tujad? Tujad, tujad. Imik n dqiq. Imik n uggurn umlil? Voilà, aggurn. Aggurn umlil. Tssnt max rad... Nkki ssnɣ, walakin imẓran ɛzzanin, uriss bac iɣ asn nnan. Ih, tssnt max, mad d yiwin lliɣ nga aggurn umlil? Bac ad la sauce-nneɣ bac ad tɛqqd imik. Aggurn umlil ar t nzayad i lmrqa bac ad tmun yan imik, ad tmun la sauce, ad tfl lɣri. Ad tmun f ixf-ns. Ɣiklli sa nttini, ra tg lɣri nɣ rad tmun. Voilà. Nskr ɣid, rad as nzayd yan imik. Maṭica n lḥukk. Maṭica uɣraf. Taqriban snat tɣnjawin mqqurnin, yak? Snat, snat. Mn beɛd rad gis nffi. Samḥ-iyi. Aman. Voilà. Aman. Ad asn nzayd aman? Rad nzayd aman ɣid f sin. La, ad ak tfa yat titra tsɣi. Rruz rad gis gɣ wrqat Sidna Musa. Zayd tawriqt n Sidna Musa ɣ rruz, bla tama s ɣ tfiyi, fhmɣ-k. Ad ffiɣ aman. Bismillah. Maṭica uɣraf ar tt-in tzayadt bac ad tfk llun, yak? Bac ad-aɣ tefk llun. Tlla gis nnsmt n tzuknnit. Voilà. Ad tnsemmar sɣir yan imik, bac ad gismar s maṭica, yak? Ɣid skerɣ wrqat Sidna Musa, imik n tisent. Imik n lbẓar. Rruz nbda-t s imik n tisent d imik n lbẓar, tawriqt n Sidna Musa. Mn beɛd rad gis ng aman. Nfl-t bac ad inu. Mnck n waman taqriban? Ɣunck lli rad t iḥbun, yak? Nnṣ itru. Nzayd-nn aman i ṭṭnjra lli ɣ tlla tfiyi, nzayd aman i rruz. Rruz. Rad tn najj ad nwun, yak? Ur a sul nzayd ḥtta kra lḥaja. La walu, ṣafi, ixaṣṣa daba ɣikkad ad nfl rruz ad inu, d tfiyi bac ad tnu, ad nskr-asn lɣṭa-nsn bac ad nun. Bac ad nmmatti s tɣawsa yaḍnin, yak? Ayyah, ad nmmatti s cclaḍa-nneɣ. Ṣafi. Ad tn najj ad nwun ɣila. Lmucahidin-nneɣ iɛzzan, ɣiklli teẓram ɣilad, ha rruz. Rruz nga-t-in ɣ ammas n ṭṭnjra ad inu, nzayd-as aman. Tifiyi ḥtta nttat nga-tt-in ad tnu, nga-as kulci lmaqadir lli rad dis yack, rad tn najj ad nwun f yat tsga, rad nmmatti s tɣawsa yaḍnin, s lwaṣfa tiss snat, bac ad nrbḥ imik n lweqt. Cclaḍa n lquq, ḥtta cœur palmier. N tayniwt? Tayniwt, zzitun kḥel d imik n lquq. Illa darneɣ, bac ad ur ttuɣ, mnck n lweqt taqriban ra najj ɣir rruz ad inu? Rruz 10 dqayeq, tifiyi 35 dqiqa. Ɣiklli tsellam a imẓran ɛzzanin, rruz rad t najj 10 tusdadin, tifiyi rad tt najj 35 dqiqa ad tnu, bac ad tessnem mnck taqriban n lweqt a ra tḥtajja tirmt-nneɣ ɣ tnwi-ns, yak? Ayyah. Nekni rad nstaɣl lweqt, rad nṣayb ɣilad cclaḍa-nneɣ. Lburru-nneɣ ixaṣṣa ad t nbbi. Lquq ar t-id tbbit f igzman. Xtad cclaḍa ad tskart ɣir s lquq d wul n tayniwt lli s tnnit, yak? Ṣafi. Ur d-illa kra yaḍnin? La, uhu, illa, rad as nzayd cclaḍa. Ɣikad nbbi lquq-nneɣ. Ixaṣṣa ad t nskr ɣid. Nbbi ula palmier. Ul-ad n tayniwt ar inzza ɣ lmaḥallat. Yujad, yujad. Yujad, walakin illa ɣ uɣraf. Ar ittili ɣ uɣraf. Uɣraf. Ar t nttafa ɣ lmaḥallat tijariya. Ɣikad kulci yujad. Ar nbbi lquq, illa dar, nbbi ul n tayniwt s tcelḥit. Zzitun-nneɣ. Zzaytun asggan. Dima ssi Acya nmyar gis zzaytun asggan ar as ittkkis ixsan uguns. Ih. Dark ḥaqqan kra n lqiṣṣa d zzaytun-nni. Bac ad teshel i lklyan-nneɣ, ar fell-as nshel lmamuriya. F imẓran. Imẓran-nneɣ. Cclaḍa-ad ur is tga lḥajt zeɛma lli... Cclaḍa tfessus. Macci rxiṣ. Ma mu tnfeɛ cclaḍa-ad? Mzyan, tecwa, bac ad netnewweɛ, acku ur ixaṣṣa kaygat wass tcct nefs cclaḍa, nefs, ad netnewweɛ. Ɣikkad rad nsker imik n tisent. Ɣir imikk acku zzitun illa ismmum. Ismmum. Imikk n lbẓar. Imikk n zzit, zzit tabldit. Tabldit. Ṣafi claḍa ɣilad. Ṣafi claḍa yad. Ad gis ng imikk n rrbiɛ, imikk n lmunssimat. Ad tnt nbbi. Ad tnt nbbi ɣikad. Imikk n rrbiɛ. Lwaṣafat snat taqriban ur gisnt kra n lḥajt icqqan. Sahlin. Kullci yujad, kullci. Tftut s laswaq tawit d aylli k ixṣṣan, tsrst lxir ann, ur icqqa. Taqriban ḥtta lwqt lli ɣ rad tɛdlt lwaṣfa ur a tkmmal 10 dqayq. Voilà. Nṣṣ saɛa iɣ kullu tḥawlt. Nbbi lmɛdnus, yak? Lmɛdnus nbbi t. Bac a sis nskr, ula imikk n ciboulette. Tffɣ d ɣid rriḥt nns zikk nit. Icwa? Tɛdl. Ttum lqṣabi, zund imikk d imikk. Zund aẓalim ɣwad. Illa gis lmadaq n uẓalim. Tssnt bahra is Fransa ntni a iskarn ttum lqṣabi. Nkkni ar nskar ɣir tiskrt lɛadiya. Voilà. Ɣikad ixṣṣa a nxlḍ kullci lxir ad. Mn bɛd ra nsmrks ɣilad lmaqadir lli nnna: lquq nbbi t imikk d imikk, ul n tayniwt ḥtta ntta, imikk n zzitun asggan nkks as ixsan nns, d lmɛdnus, d imikk n ciboulette. Ɣikad claḍa nnɣ tujad. Rad tt nqddm tbrrd, yak? Ixṣṣa ad tqddm tbrrd. Ad tt nskr ɣid. Rad stt tqddmt ɣ lkisan, yak? Lkisan. Nḥiyyd ɣwad. Ṣafi la planche ad stt nḥiyyd ḥtta nttat. Planche, ṣafi. Ha mani ɣ rad nqddm claḍa ann. Imikk n lxuṣṣ ɣid. Tssut lxuṣṣ ammas, claḍa kullu ad stt tssut i lkisan. Imikk n lxuṣṣ, imikk n lfrizi azgzaw. Mn bɛd ra nn nzayd claḍa. Claḍa ɣ ugns. Rad stt nckcm ad tbrrd. Nqql s ma s tnwa tfiyyi d rruz ḥtta ntta lli nn nga ad inu, bac ad nqddm cckl igguran n tiram n ɣassad. N tiram n ɣassad. Incallah. Tirmt ad ra bahra tɛjb lmucahidin. Voilà, ɣikad. Skr asn imikk n Tzyynt imikk n lmɛdnus, yak? Imikk n lmɛdnus. Imikk n lfrizi azggʷaɣ. Lfrizi. Clayḍ ann ɣiklli tssnt ujadnt ɣ laswaq dar willi zznzanin lxḍrt. Ɣikad kullci yujad. Ɣilad rad stt inn nsrs ɣ ttllaja. Ttllaja, nɛam. Bac ad tbrrd. Bac ad nqql. Ɣiklli s nnit, a nqql s ma s rruz d tfiyyi ad nwun. Hati a imẓran ɛzzanin, ɣiklli tẓram, claḍa nnɣ hati tqaḍa, rad stt inn nsrs ɣ ttllaja ad tbrrd yan imikk, nqql s tfiyyi d rruz ad nwun, bac ad nqddm cckl igguran n tirmt nns. Ɣilad tifiyyi nnɣ tnwa, rruz ḥtta ntta yujad, mad aɣ ixṣṣan? Nqddm. Ayyih. Ṣafi ɣir inwa. Ra nsrs aruku lli ɣ ra nqddm lxir ad. Ṣafi rad as nqqn. Ṣafi qqn t. Ṣafi, sir ad tdrt afus, ɣikad bac ad stt id. OK. Rruz ḥtta ntta, rruz a s ra tzwurt, yak? Taɣnjawt. Mzyan. Lmul ann ɣilad n lplastik, lmika, rad gis tgt rruz bac ad yamẓ. Bac ad yamẓ ixf nns d cckl nns. Mn bɛd ra t tkkist. La garniture n rruz, rruz inwa ɣir ɣ waman, ur gis nsrs ḥtta kra n lḥajt yaḍni. Bla lbẓar. D imikk n tisnt d imikk n lbẓar d uẓalim. Ṣafi, ṣafi. Ɣilad ixṣṣa ad d yamẓ. Ad yamẓ cckl. Cckl. Rad t tffit. Ice cream, tffit ɣid. Wanna dar tusa lmul ann ɣid. Uhu. Ṣafi, rruz rad ak t nḥiyyd. Bllati rad t ḥiydɣ bac ad d yamẓ mzyan. Imikk n rruz ad rad sortir. Ṣafi, c'est bon, ṣafi. Tifiyyi nnɣ hati. Tifiyyi tfsi d. Ibayn ɣ ṣṣift nns is ra tfulki. Hati tnwa. Ṣṣaḥt nk a chef. Llah ibark fik. Ar k bahra nsnimmir f tiram n ɣassad, tirmt irxan ifulkin. Cukran. Ra tɛjb incallah lmucahidin. Incallah, incallah. Iɣ tt jrrbn ɣ tgmma nnsn. Ar k nsnimmir f lḥuḍur. Ra srk nqql incallah ɣ lḥlqa lli d yuckan s snat tiram ɣiklli bdda. Incallah. Ljdid, yak? Incallah. Tanmmirt. Llah ibark fik. Lmucahidin iɛzzan, lḥlqa n ɣassad ha tt inn, hiya snat tiram nnɣ hatnti dar lgddam nnun. Tlla darnɣ claḍa s lquq d wul n tayniwt. Tlla darnɣ tfiyyi nskr tt nttat d la garniture n rruz lli dis imun, nssnwa t ɣ waman. Hati ra kʷn tɛjb tirmt nnɣ. Wanna didnɣ ur itabɛan lbrnamj ɣ umzwaru, wanna dar kra n liqtiraḥ nɣd kra n usqsi, limayl lli ibayn ɣ ccaca ɣilad, maradnchassad@snrt.ma. Rad awn nfl ɣ ṣṣaḥt d lhna ar lḥlqa incallah iɣ t inna Rbbi.